Hashu faykinka oyixn Naayi harqu yaabkis oyixn baarasta itkis poota aqa Naayi harqu yaabkis saata programa sakkuba. Qayte na programasa atuka Tamrat ba itkis kadante akamba nateno oyixn baara getn naayish do qanu baara isa kurabaka yes qanu baarasa Naayi harqu yaabkis kadante haas gomma tsalqa teepha getkubas idwa kusta kiamute. Baarasa dante nbaarki yesishi na kadante aku na programa kadante Tamrat ba itkis kadante akamba na akurabaka michasa qaysuka Elias mam na kadante kiza shifuko haasi programa ni kambeshi marishe sefu genchusa amki. Hashu faykinka oyixn qanu bergishi itkis poota. Haas bergi Naayi harqu yaab eduka sakkuba programasa aydutkuba yaabish qwaya paykin emert akurise gemte tasuki. Naayi qwatsa kudusa aase getnka oyixn qanu bergi is baarutkuba tent watsa Naayi yaabkis kamkuba gomma tsaldan suqa tetnka yes tatusa shishkin kuduska tususkuba yisn qwatsa tusunkuba oyixn baaraska atusnte baab alemay allalna bozzu akurte ndefusa. Itkiso itkiski babata oyixn qanu baarasa nbozzu saskamba tatuskisa emertkite tusunkite dante akkamba itkisteno gemte kotnki naakis qwayashi paykin oyixn qanu bergi gema. Na oyixn baarasiyesa mbarnkba do gacho koshtu. Waydo koshtu. Zango koshtu. Gobso koshtu. Baqaro koshtu. Ayturo koshtu. Qwaya nogu koshtu tocho ispo tabaka. Koshtu ispo tabaka. Yes oyixn baara gatukubas gannasas. Gannasas katena. Oyixn baara mbarnkba. Baara sespo tabaka. Baara sespo tabaka. Kyas kiza. Kyas santa. Qwaya defm. Mus yeskis qitut. Gebzu gebz. Tala kats. Kiba yaab qwaya metsu yaab akuris. Gadin yaab ushkus kiba kibos eshkut. Qwaya yet dansut ushkus gema baka. Wobnuso. Muso. Yisnga defus gema baka yesta. Gadin yaabo, metsu yaabo, tos yaabo eshkut qwaya defute. Yes ushkus mkuba qwatsa akura baka. Yes bet qa ke bergis bet qa bachwaba kiba tena. Yaab metsu bechu kuba. Kyakaba to bechu. Koshmba to bechu. Nashaka kochko bechu. Toska tos toiska toiska bechu. Nashbeika yeskis qwaya enq enq ushkus kiba kibos bechu kuba kishtete. Haqas oyixn baar ushkus dansu tabaka. Kyasant ushkus defa baka kyasus. Yakas itkis bet bechaba kis. Eke bechaba kis gem is och baka qwaya bechute yanqute kiba ushkus kizas qayte. Nakan toska bechaba tena. Nakan toiska bechaba tena. Nakan nashbeike ish qais mam baka. Haqa baarasas gemte. Kyasusant ikiska oite oit baara kurbesh. Oyo gene get qayte. Oitn amtute. Marute. Marute. Tsobtsien. Wobsien. Wobsi atnte. Tsobtsi atnte. Marute. Ushkus shunut. Yes kasanute. Wobtn wobtn. Yis gadan ushkus sas baara tena. Isas baarasas. Baarasas yesa tena mbar. Oyixn qanu berge shishta bachaba yaabskiso yes michamba teno ushkus shunusaba getnka kozzo. Shifuka tusu baab malak gawi bachaba yaabskisa ushkus shunuskba yi ateno getnko kozzaba teno. Yera tis yisinat qa qaya ba ochiso che mutsu taba weye. Gaido akura bashi. Shishkunte weye nni qa ngebz mbokiza nkats mbokiza yesa komete woche. Ishkisha nakishi shishkin sin gatsu gatsu ka nakishi mtasa woyamta woche. Baara qwatsas batena yeste gatsu gatsu ka qosto gizbas. Is qosto qaya ba ka woche. Ishkisha ishkinte komete. Nakiskin i geboska mulaka kalmusnte weye i qa wusnte. Ishkish shishkin sin potsamte. Nakish hmkizba kututena kizba. Bechaba tainatska bechaba yaabskisa gatsu gatsu baara sambara mbe tussakin. Yiri tamka kub maikin amamte woche. Nya biaran irta tena. Kaba weye nanu weye ba boskisi do baara kotsinkis boskisi woche. Ushes becha boskisa eshkin komete. Nya kase biaran na qalo, ikis qalo na yisin ka dansinten itsan besho. Ikisi birana, weye ikis zunkuna, weye ikis gansona yisin ka komete ngurunte, nshokkan besho. Hinchi yate irta teno, yesishi haqa kisba kutka kuska qashsinte woche ikis yisin qa potnite, shunutnite, yerish onite, bechu boskiso woche becha kaye kisba wuteta kaiba tena, gemkite, ishkish yisin qa sansinte. Sana kayo gem boskiso, la yet itana komtene gemte woche, qwatsa pota tatsqa ishkish we, qwatsa goletsqa ishkish shasnaba kudutena kisba. Nayi arqu yab kisa aisin kiba kias gobera sha oitin baraka kosh tukuba umso, yisinqa dansuqa, ush arqu yab kiso ush diango chun kubano yiyateno, getinka bab Alemai Alalo kozza. A yeska ke o mte, o wobte, sante nakuro bama. Yisis koshai kubos kisa eshknte. Nya, e utsa koshai, kwaya koshai, ashai. Qala ashaiki. Orshu ashaiki. Turfa ashaiki. Ib udu ashaiki. De fosngaiki. Iget oshtin diama bais akuras. Hirishe diama bo. Yet qol mamma. Umam beshma. Hirishe koshoba get. Isa ke qixata gabus. Naktento, nakis qatain, qatain besh. Yabo kwai isa ikshus titam besh. Getin yeska shishta besh. Is Markusam besh, shishta besh, is qicha na kochi, eke qicha kome, e gashta kome, e tebzu kome, eke sis, tebzu sies, shashtin, abis amo kias, yet yes wadal tena, getin atu tuku batena, gashtu kubatena. Hakan jamare u tala badda koshai kubosh asta batena getin, yeske keshu tena tete, is koshun bati sanu kuba, yesku setu kubatena, titut kubatena. Is dadda no yab gudn kuba, titu kubatena. Dolla kayas. Gachu kayas. Zanga tigaka kayas. Waida ke gwatnaka kayas. Titut. Yesa besh. Yab qaite is ut, is kosham besh. Koshis hayam besh. Is koch is haisam besh. Doduna is qamte. Shishknga is haisam besh. Ye bwaya astn tena. Is haixu kuba yitena serata. Nayi arqu yab kiso oitin qanu baraka gaidibos kisho kayas, nakam bano, ushkusi umsun kubano, bab adet bayan ush tatuso maha. Qanu bara get, ganna bara, tasasi datamka saka ikinka peshkiba bara, kias yeri nastute, esubanka iskalun ba bara tete. Nai bera iskabars kibabi, ganna bara tena. Ganna baraka koshunte, gatsuna komete, qitusunte, gobs koshunte komete, tsidnte, tenisi gebzunte, isi wobte, peshki batena. Ke is wokun baka, shotku keba otkiza, zugi marat ganstento koshoba, oitin tento nassobe, zugi yen, shotkun isum tukuba, buhu getin, kastin, emotka, yabishi umstukuba. Xal geb zugetin boxoba bi, xal geb zugetin gurduka yete, sheshtin, chudutin, kias qammasin, oshkus qammasin, kochi qammasin, yeska mexo gaba qammasin, nob kiba gizo kiki batena. Ke yesa beshana, girute, daha kashkusinte, koshoba, butsoba, gitnoba, daha kiki beshi, eshkinte, mushknya, atna mulaka eshkinte, wosinte, komete, kiasusi iswobsun kiba giza kiki batena. Ke yesta qaite, ye, na kotaba kiza gata, ashkuka qaite kapnte, gebzu qaite, qadaka amte, xalaqa amte, magat komtete, umsite, dakkama yab, yetnish, yete umte tambesh isa, aquma dakku magat komteni te, kashkus kikiba, iqa, gerasiab kikiba, buataqa, iqa komtete, ast isum kibe, sata kiki batena. Yeska bara barnte, kubbai kinka, niqa nkes kiba, nogo kiza. Ke yesta qaite, mexona eshkinte, mexona eshkinte. Mexo kita, betinka, bacha bana, shunusnte. Giru xabana ochin kite. Badum xabana ochin kite. Umsin kite, nagisho wob kite, um kite. Inki kiba bara tena. Bacha babo, oitin bara getin gannaka, na shuna bara gemte, oitin bara gemte, mulaka maruxute, moshkin dodu atin mexu, yissinqa potte tenisi, peshkiba bara tena. Iqa kashkuska atuxaba yabskisa, ashkuna kapnte gebzno idnte iqa ushkus atsnkibano yiya gema. Oitin baraka aknturusta kiba iyabkis qanu bergishi ushkus yagabaka nakis bozuskuba yiyateno ush kozzo. Nde ngi shakuste kikibei ganna baraka, esoka kapnte, ekoba amte, esko amte, esungu amte, ndashte teni shite ha peshkiba. Ndodu sakura gata, ndodu aknqa kikibabo, defaka kikibabo, shagnte, emotka kikibabi. Esoka kapnte, e xala amte, e umxambana, shomamte, komete, mulaka ndashte teni sa ek peshkiba tena. Daxata kot, akura katkot, yete. Eba yadina, eba badina dabbuta yete, yissinga umte, yissinga wobte ten, peshkiba gutena, mashkin, babusa chuqnte badda peshoki, ndodu, eba ma chuqnte badda peshoki, yete babusa dashta tena, mulaka barasunda, ispeski batena. Nayi arqu yab kis qwatsakn yissin oitin baraka umte, wobte, ushkus kaqabe shishta yiya getuko, ushkus ainkibano Turu bab Gizai Yebi potsa. Kastu kizba takna. Yissinka, ne kamu gatu goja. Wokise gitno, wokise ka, kastu kizba, kastu kizba takna. Yesta kaya shipnte, hasi koka, hasi koka, igit aitu kizba, kuchuko ashuka aitu kizba, ayo kizba. Yesu dala dalut kuba tekna. Yeska tekna, bara nan saskin kizba. Nayi arqu yab kiskin kesin Belletech Baikad oitin qanu berguso atusnte dirut kuba dirasa yiyateno getnko kozzo. Nat baras. Ak basa defusise. In bechu sa basa shunusise. Shonguno gusa, shisha zuqnde, shishno gusa santa komenise. Has kaye kiba be ganna bara se, yabka, yabka bichi sokone, doduka banka bichi sokone, babuska, doduska bichi sokone. Shonguno guna, shishta jukne gemamte. Talak itnte. Hachul kitsote. Shongu kuchuka atno konitie. Bara kotsa tambatena get. Shishkin kuchuka doduna pidu sokonite, dodo pido konitie. Shishkin buata kamte, talaitis gitna batena, kyun sink ambatena. Shishkin buata katnde, shishkin gwam maka atnde n bara n kotsnka ba. Kotsnde tala kishinde. Kishinde kaite. Dode tya ko komene ite gemte n kishin ba tala sa kats. N kats ba tala sa kan kap. Kapnde kub mai ngwa ma watta sa. Shong bata ka foto ba nakis, kang ka sako ba nakis. Haka yerna amte, duana nga ka kya sanga ka. De yisnka danten, n botsn ba umsa n me, n borre. Gachu gabsa gorduka idne, moshke idne get, na idnats, nidnatsn baka kwatsa, kwatsa, kotsnka ba yap. Atn komte de kwatsa botsnte. Dode yisnka potete dante get, ak konite. Debamte, dante kumte get. Yero berge ka bara ka botsn ba, yero is berge kan botna beshna ka yesn chamba kotsne gemte. Yerna kolnte. Nge bzobte ten ki ke ba. Shishkinte no do bara yaga baka. Bara ga baka naksa emurso shishkin chaptena. Wobto kya gude. Koke, koke, mabe kole, koshmbak, komtus koche. Ya he ye na gemte. Dala ainte. Pechel nte ainte nop kotena. Shishkinte no do. Shishkinte na. Naki shishk bit asyabtena. Sheno batena. Ye kwa baro naki shishkin syabtena. Ye kwa kyaso naki shishkin syabtena. Ai ande kaite. Den yaka se geb so komete. Tsilisi de gem ta gorzu ka komete. Ash nte te no kuba. Tsapo ta asham te no kuba. Eke incha lait no gu dasas ma beshi. Ye chwanta sa bai sanchi it anin sesa. Ye ratsis. Nakati tuko yabis. Tur ko becho konis. Shmai ka becho konis, kyas ka becho konis, tugi ka dato konis, isanta yer bi bianse. Koke getuko, ushkoshko askubano, kozabe, teno. Mabe kole, ye, ye, he, gula kyase, mabe kole, guda kyase, mabe kole, Kos bak we jabe, kap bak we jabe, oyo gomo, gwat na babe, yinte ke, yahe, yahe. Yee ratsis. Hasi, nai harku yab kis eduka sakkuba programa sa adut itkis aknga be shishkin wog sa atsin kite. Programa kadante na Tamrat ba itkis kadante aknga ba na akura baka. Yee so iret kis ma gatena, nai harku yab kish kanu bergi get, oitin barasta has goma sardan seka, te paget ku baka. Barasa itkishi defusin ten aknga ba akura baka. Yesta defusa baka, micha sa kai suka ta Elias. Mami na kadante genchu sa am kio. Shifu ko marshe sefi genchu sa am kite, genchu ni kambes, genchu sa am kio, yes bach kai nakis istuda kwaya, yes genchu sa am ki, kya haba programa kadante tutsak nakis kamam beshi, paikin kwayash. Wakise, woyahe. Wakise, wakase. Wala tu bose yeni